আচ্ছা বন্ধু, তে তুই কিন্তু ঠিক টাইমে যাইস বন্ধু। আচ্ছা, আচ্ছা, যাইমুনে। আর তারারে কইস আমার সামনে। ইটার কওয়া লাগতো না বন্ধু, ইটার ব্যবস্থা করা আছে। আচ্ছা, বুঝছি। তুই চিন্তা করিস না বন্ধু, তোর সামনে আইয়া নাচিবো। তে আচ্ছা, আমি অখন আই। আচ্ছা, আচ্ছা। তে যাইস কিন্তু বন্ধু। দূরো, পেপার দেখি আইজ উল্টা পাল্টা অইগেলো। পেপার ইগু ডেইলি কিতা এক পেপারউ দেয় নি? ইগুত দেখি ছবি টবি নাই, কুনু সুন্দরর কুনু ছবি নাই। ইগু গেল কই? এ বাজিত, এ বাজিত। জি মাজন সাব, আইরাম। মাজন সাব, আমারে ডাকছইন নি? ওই বেটা, তোরে ডাকরাম। ই পেপার ইখান কুন বেটায় দিলো? ডেইলি দেখি এক ছবি, ই ছবিগুন পাল্টাইয়া দিতে পারে না নি? মাজন সাব, পেপার মনে উল্টা ধরছইন, বাটিয়াল করউক্কা। আচ্ছা, আমি দেখছি, আমারে কইয়া দেওয়া লাগতো না, ইখান আমি ইচ্ছা করি উল্টাইছি। তুই যা, কিতা কাম কর দে? অনো মুরগরে ইনজেকশন মাররাম। আচ্ছা যা, মার গিয়া। জি আচ্ছা, মাররাম। আসসালামু আলাইকুম চাচা, ভালা আছইন নি? ওয়ালাইকুম সালাম। কিতা বা, কিতা দরকারে আইছো নি? জি অয় চাচা, থুড়া দরকারে আইছলাম। ফুপ্পারা মসজিদর ওয়াজ, আপনে থুড়া শরিক অইতা। দেখো চাই, কুন এক মুসিবতো পড়লাম, আরো মনো করছে কুন খবর লইয়ার, অন্তিকে আর। যাই হোক, চাচায় মনো চিন্তা কররা, বরং একটা টেকা দিবা। আচ্ছা, ও বা, তুমি এক কাম করো, আমার গেছে অখন বর্তমানে টেকা উকা নাই, আর ঘরো টেকা নাই, আমি বাক্কা টেকা ঋণো আছি, তুমিতাইন অন্য খানো যাও রেবা। জি আচ্ছা চাচা, আমরা যাইয়ার গিয়া, আসসালামু আলাইকুম। السلام عليكم. দেখো না চাইয়া, ভাত খাইতা পাররা না মাইনষে। আইয়াও কইরা, "ও মসজিদো ওয়াজ, ও মসজিদো ওয়াজ।" ওয়াজর টেকা দিতে দিতে আমার জান শেষ। ভালা কামর কুনু খবর নাই। আইয়াও কইরা টেকা দিলাও ওয়াজর। আইয়া কুনু কাম নাই তারার। 31st নাইটর অনুষ্ঠানে যে আয়োজন করলাম, টেকা তো বাক্কা শর্ট অইযার। গতবার তুমার বন্ধু বাক্কা টেকা দিছিন, দেখি বন্ধু বাড়িত আছে নি, একটা কল দিলাই বন্ধুরে। ই টাইমে আবার কাইকে ফোন দিল? বন্ধু মনো কয়, দেখি। হ্যালো। হ্যালো বন্ধু, আমি করিম কইয়ার, তুই কই আছস এখন? বাড়িত নি? অয়, অয়, আমি বাড়িত আছি। আচ্ছা, বাড়িত থাকিও, আমি আইয়ার। তুমার লগে আমার থুড়া মাত আছে বন্ধু। আচ্ছা, আচ্ছা, একটু সকাল আইওইস, আমি আরোকখানো কামো যাইতাম, বুঝছত নি? আচ্ছা বন্ধু, আমার লেট অইতো নায়, আমি 5 মিনিটের ভিতরে আইরাম। দিনর মাঝে কত ভেজাল সামলাইতাম, ভেজালর মাঝে বন্ধুন্তে আইয়া জ্বালা যন্ত্রণা দিরা। কিতা করমু, বন্ধুন্তরে তো একটু সময় দেওয়া লাগবো। আর কিতা করমু, একলা একলা তো ভাল লাগে না, বন্ধু বান্ধব থাকলে তো মনটাও আসলে ভালা থাকে। যাই হোক, আয় না কেনে বো। দূরো। ভাল লাগে না বা, আয় না কেনে। কিতা বে, আইছত নি? ভিতরে আইও। জুতা লইয়া আয়, জুতা লইয়া আয়। কিতা অবস্থা তে বন্ধু? শইল গতর ভালা নি তোর? অয় রে ভাই, ভালা আছি। তো কিতা মনো করি আইলে? আজকে তো বছরের শেষ দিন, 31 তারিখ ডিসেম্বর মাসের। ইটারে কয় 31st নাইট। আজকে তো বন্ধু আমি আরোখানো মাতিলিছিলাম, স্টেজ টুজ বানাইলিছি, শিল্পী আনাইতাম। ও, গেছে বছর যেটা অইছে ওটা নানি? ঢাকা থাকি ওগুনো আইবা নি? অয়, অয় বন্ধু। তে তো ভালা, কুনু সমস্যা নাই, আমি আছি। অয়, অয় বন্ধু, অত তো বুঝছস তুই। গত বছরের নায়িকাটা আইবো আবার, বুঝছস নি? তোরে কিন্তু আমরা এবার প্রধান অতিথি বানাইছি বন্ধু। তে বিষয়টা বুঝছস নি বন্ধু? অয়, অয়, বুঝছি আমি। আচ্ছা, এক কাম কর তুই, আমি যাইতাম বাক্কা দূরই। আরো কুনু কাম থাকলে আমারে কইলা। কইয়ার বন্ধু, আগে যে নায়িকা আনছিলাম, ওগুর ডিমান্ড এখন বাড়ি গেছে। এখন আনতে অইলে অগ্রিম টেকা দেওয়া লাগে তারে। এখন এত টেকা তো আমার গেছে নাই বন্ধু। আচ্ছা, তুই ইতা চিন্তা করিস না, মানিব্যাগ কই থুইলাম বে? দূরো, মানিব্যাগ কই থুইলাম? মানিব্যাগো তো অত টেকা থাকার কথা নায়। দেখি, চেক ওখান বার করিয়া দেই। তুই এক কাম করিস বন্ধু, আমার গেছে ক্যাশ টেকা নাই, অউ চেক ওখান নেগি, নিয়া ইখানো সাইন দেওয়া আছে, যত ভাল লাগে অত তুলিলাইস। ব্যাংকো টেকা আছে তো বন্ধু? অয়, অয়, আছে। আচ্ছা বন্ধু, তে তুই কিন্তু ঠিক টাইমে যাইস বন্ধু। আচ্ছা, আচ্ছা, যাইমুনে। আর তারারে কইস আমার সামনে। ইটার কওয়া লাগতো না বন্ধু, ইটার ব্যবস্থা করা আছে। আচ্ছা, বুঝছি। তুই চিন্তা করিস না বন্ধু, তোর সামনে আইয়া নাচিবো। তে আচ্ছা, আমি অখন আই। আচ্ছা, আচ্ছা। তে যাইস কিন্তু বন্ধু। আচ্ছা, যাইমুনে। যাই হোক, একটা বছর বাদে আইছে আবার আনন্দ। আনন্দ ভোগ না করলে আসলে শইলও ভাল লাগে না। ইবার কিন্তু মনো অয় ডার্সে নাচ দেখমু। উফ, দেখা যাউক, খেলা সুন্দর অউক। গেছে বারো আমার সামনে আইয়া যেতা নাচিছে। উফ, যে ভালা লাগছে, শীতর দিন তো। আখতা আখতা মনরে এনজয় রাখতে অইবো। যাই, অউ কামটা আগে সকাল শেষ করিলাই, হেষে ইতা অপেক্ষা করবো। অউ দেখো, আর কুন্তা নায়, 31st-র টেকা নেওয়াত আইছে। দেখছো নি আমার মাজনর কারবারটা? সকালে ওয়াজর লাগি দুইজন আইছইন টেকা নেওয়াত, হিতারে টেকা দিছইন না, দূর দূর করি খেদাইলাইছইন। আর এখন বন্ধু আইছে 31st-র টেকা নেওয়াত, বন্ধুরে চেক বই সুদ্ধা দিলাইছইন। হায় রে দুনিয়াই, ভালা কামো টেকা দেওয়াত নায়, খারাপ কামো টেকা দেওয়ার লাগি উস্তাদ।